Aanii kina wiya. Here is another wonderful phrase. I thought that you might like it. I do. So here we go. Anishinaabe nendan, gaawiin Zhaaganaash. Giinwi gdanwewinnaa gchi-piitendaagwad. Anishinaabe nendan, gaawiin Zhaaganaash. Giinwi gdanwewinnaa gchi-piitendaagwad. Think in Anishinaabe, not like the English. Our language is worth a lot. By Marla Shawana. Chi-miigwech, niijii. Gi-waabmin miinwaa. Miigwech, kina wiya. Ahaaw, baamaapii.